Presidente Morales markirpirixa amtarakiwa jawsayaña empresarios markachirinakaru ukhamata crecimiento económico qullqi apnaqawi tuqita uñakipawinakampi chikanchasiñataki. Banco Bilbao Vizcaya Argentaria uksankirinakaxa amtapxarakiwa Qullasuyu markasaru proceso de arbitraje ukampi chikanchayaña aporte de jubilación de administradora de fondo de pensiones previsión tuqita qullqinaka sariyatapata gestora pública tuqiru. Altupata markanxa presidente Morales markirpirixa amtawayarakiwa programa Operación Milagro tuqina aski uñanchawinakapa, ukhamata markachirinakaru yanapt'asina cirugías oftalmológicas uñanchawinakampi, jichhakamaxa 700000 jila markachirinakawa qullawinakampi chikanchasiwayaraki. Paraguay anqaxa markankirinakaxa ch'amanchapxarakiwa Qullasuyu markasaru mäpita khaysa Mercosur tuqina chikanchasiñapataki ukhamata askinakawinakampi akata nayraqataru phuqhañapataki. Inspección Técnica Vehicular uñanchawixa wasüru tuqiwa qalltawayi Qullasuyu markpachana ukhamata askinjama uñanchawinakarjama phuqhañataki taqpacha k'añasku apnaqirinakaru. Kawkniri markachirinakatï p'iqinchapxi khaysa subcentrales, khaysa TIPNIS junt'u markana jupanakaxa janiw munapkiti Comisión Internacional tuqina uñanchawinaka sariyatañapa ukhamaraki aka pachpa markaru uñakipawinakampi chikanchayapxañapa jan walt'awinakaxa jani utjañapataki. Altupata markanxa kamachi apnaqirinakaxa niyanikiwa detención preventiva ukampi chikanchayapxi pusiri ñanqhachiri markachiriru kawkniritï medalla presidencial lunthatasiwimpi chikanchaskäna juparu ukhamata San Pedro taripañ utana akata nayraqataru juchanakapata phuqhañapataki. Siria anqaxa markanxa explosión ñanqhachawinakaw uñanchasiwayi mä almacén de municiones de traficantes de arma tuqina, aka jan walt'awinakaxa 30 jila markachirinakaruwa jiwañaru puriyawayaraki.